I, Nongmeikapam Kotiswar Singh, having been appointed a judge of the Supreme Court of India, having been appointed a judge of the Supreme Court of India, do solemnly affirm, do solemnly affirm. Thank you, sir. Tumi je surot video-bo dela, se olode Justice N. Kotiswar Singh, te Supreme Court-ot judge oinei 18 tarik July-ot sobat loye. Bharat sorkare tare 16 July 2024-ot ekkan notification issue gurinei Supreme Court-or judge appoint gocche. Ta appointment-o somoyot Justice Kotiswar Singh-e Jammu and Kashmir aro Ladakh High Court-or Chief Justice serve guri elo. Supreme Court Collegium-e ta nangan Bharat sorkarore recommend gocche. Justice Kotiswar Singh-e te Manipurottun first judge oye Supreme Court-ot. Tar legal career 1986-ot advocate ijebe suru oye. Ta abe Manipuror first Advocate General elo. Justice Kotiswar Singh-e yo Manipuror Advocate General roye. Se porendi tare judge ijebe appoint gora oye. Guwahati High Court aro Manipur High Court-or judge elo. Justice Kotiswar Singh-or appointment-an report gorana haron olode tar Arunachalor Changma aro Hajongunor ekkan special connection age. Justice Kotiswar Singh-e important role play gocche Arunachalor Changma Hajongunor odhikarani aphol rokka guribatte. Ta judgment-o through-ni jekke te Guwahati High Court-or judge elo. Ei se judgment-ani ecche report-ano maddhome mui ama viewers-unore janei dibar sem. Bego akkorolode jiyan ami hobor pei ILP case guri, jiyan Guwahati High Court-e 19 March 2013-ot judgment-an pass gocche. Iyan olode Arunachalor Changma Hajongunotte ekkan landmark judgment. Justice Kotiswar Singh-o loge aro sekkena Guwahati High Court-or Chief Justice A.K. Goyal-e bench-ot elak, ei judgment-an dede siyet. Ei case-an file gocchede AAPSU, ekkan PIL-o maddhome. Election Commission-or je additional guidelines elo Changma Hajongunore electoral roll-ot include guribatte, ei siyan AAPSU-e illegal hoinei challenge gocche. Judgment-anot Justice Kotiswar Singh-e je nahi judgment-an likke, te hoyede Election Commission of India-r guideline-an hono discriminatory noi, arbitrary noi, aro Bharodor je ain age siyano comply gore guri hoinei sugunor PIL-an te dismiss guri diye. Se judgment-an olode Arunachalor Changma Hajongunor arokkan historic judgment, jiyen Changma Hajongunor odhikarani rokka gore. Ba ekkan legal protection judgment-ano through-ni Arunachalor Changma Hajongune peyon. AAPSU-e se case-an harana porenni Supreme Court-ot special leave petition file gocchon, 2015-ot. Se case-an ejo pending age. Ta aro ekkan significant case olode admission Changma student-unore je deny gora oi, Changma satro-une, Government Higher Secondary School Miyot. Ei se ugure Justice Kotiswar Singh-e judgment diye. Se case-an olode Miyo Government Secondary School-ot olode Changma satro-un bibinno haronotte admission tarare de no oi. Se student-un M Phen, Diban, Dharmapur area-ttun, tara adamottun class eight pass guri ure Miyo school-ot tara admission no pan noi. Ei singiri gotte gotte bojor bane bari bari jade prai 90 jon hure hure mane dropped out oyon. Ei se information-an mui penei 2012-ot Guwahati High Court-ot ekkan sidi likkong, letter petition, jiyen seriousness-an senei Guwahati High Court-e siyen ekkan petition banenei hearing gocche. Te state government-o ukillo Guwahati High Court Division Bench Chief Justice A.K. Goyal aro Justice Kotiswar Singh-o assurance donne Changma Hajongunore next academic session-ottun duri Miyo school-ot aro onno school-ot admission deny gora no obo guri tara hoyon. Court-ore aro tara assurance donne se related ekkan Arunachal sorkare notification-o issue guribo, jade bobissodot Changma student-unore, Changma satro-unore admission jedokkani school age, sini admission pan pa guri, tarare admission deny gora no oi pa guri, siyen court-ore tara janiyon, state government-o ukillo. Te ei siyeno porenni case-an dispose of gocche. Jingiri assurance don, singiri gurinei Arunachal Pradesh sorkare ekkan notification jari gocche. Se notification-anot state government-e hoyede Changma satro-unore admission deny no gottak. Te iyen bana Changlang district-ot jedokkani Changma inhabited area sini se school-ani noi. Even Lohit district-ot, ikkunu do siyen Namsai district oye. Sittun duri ejo song, especially Government Miyo High Secondary School-ot suno no jai bile Changma satro-un admission tarare de no or guri, tara sidu ikkunu dole dale potton. Ei je diyen landmark judgment age Changma Hajongunotte, jiyen, jiyot Justice Kotiswar Singh-e elo, aro ta loge sekkene Chief Justice A.K. Goyal-e elo. Ei diyen olode marginalized communities jigun agon, ei sigunor odhikarotte, tara dignity-tte Justice Kotiswar Singh-or dedication-an degai. Te je ikkunu Supreme Court-ot judge oye, iyen aja raga jebo, jidukko Bharodot marginalized communities agon, taratte te aro bobissodot ta judgment-o through-ni te tara odhikar rokka guribo.